Ase kae weki hitu toe manga beng. Nggitu. Jadi ise nggo tomon ga. Ase kaen ite de, kudut pala ge para te kawe hang cama-cama. Boto manga watang pangga ronggo do'ong, boto manga nggokod golo paer pate dungket de bea. Begitu. Reme lako kami, eme bolo tite, toe manga timpok wa'i, dokek mata, toe manga candut le watu, rempas le rengka. Sehingga tetap ite neka beng. Dua tinggir peang uma, cama-cama, we'e nggere mbaru, cama-cama. Nah nggitu. Neka rempas le rengka? Neka rempas le rengka, neka candut le watu. Nah, nggitu. Lako cama-cama, pala ge para tite ase kaen, tetap bolo tei salang. Boto manga watang pangga, ronggo do'ong, boto manga nggokod golo paer pate dungket de bea, boto manga timpok wa'i dokek mata, boto manga candut le watu, rempas le rengka, reme lako nggitu. Tetap bolon. Nggitu kole du kole. Nitu kole du kole. Kudut dua kin peang uma kami neka cumang dungka, we'e nggere mbaru, neka pala cala. Nah nggitu. Luar biasa. Nggitu ya. Hitu, ngaji kolan nggitu. One hau kali ga, paka manga matam te lelo ngampang, neka nggoro ata nggere lonto, neka runcung ata nggere mburuk, neka wa'i ata nggere kaeng. Nggitu. Nah, nggitu. Jadi manga ke matam te lelo ngampang, neka nggoro ata nggere lonto, neka runcung ata nggere mburuk, neka wa'i ata nggere kaeng. Nah nggitu. Ih, luar biasa. Itu, Pak, kole-kole apa? Manga kole caga apa, ho'o apa te? Reda ase kae, ata porong lonto torok locun kriti homa. Du te takung ase kae weki hio te. Jadi reda anak sot lau tana tadang, ngo bo. Iya. Lau tana tadang se bo nanang apa te, pala ngo kawe hang nggitu. Kawe hang, iya. Ya, ori te. Nganceng ko co'o dami ce'e wa takung apa ta. Takung ase kae weki hio ta. Ko harus kior kole beo, one mbaru bate apa. Ai ami ho'o ga kontrak one mbaru data. Itu ada. Iya. Begitu. Jadi nganceng, eme nggo bertahun-tahun tite nitu ga. Entah, laun tahun sinan liba. Hia ase kae weki ho pe, nia te lakon tetap bolo kin hia. Nggitu pe. Jadi memang sut firasat sot nggo ga neho ata hia rantang. Toe nggo se ya asi kat ngo de mea rasa rantang. Ase kae weki de hitu ga. Nggitu. Poli te eme manga sot nggo ga manga masalah, eme manga ata todo cumpan di te, manga tanggo tai asi. Itu sudah ase kae weki de lewat suara. Ruang de ase kae sicu. Ase kae weki de sebenarnya. Manga kontak ka nain hia kudut nggo ga, cumu lawan ata hitu. Tapi manga kaca nggo ga. Asi. Itu ase kae weki. Ase kae weki. Sehingga eme nggo takung ase kae weki ga harus one loang. One loang ya. One loang ya. One loang pala toko, one tempat toko. Jadi nitu ga, eme contoh ite, pasti hansel kuda ase kae weki dite. Oh, itu ngasang. Ngasang. Sama ngasang. Sama ngasang. Hanu kole hia, cei ngasang diha, hitu kole ngasang, hitu cara-cara nggitu. Nggitu. Jadi, ase kae weki hitu, eme mangas firasat-firasat sot nggo pe sot toe di'a. Ita nggo pe mea nggo takung, daga mbaru hitu, au ta ase kae weki lelo. Eme beng sise ga, ngot nggo ite ga, sangge ngoeng pande. Toe ma tegur lise pe. Ase kae weki hitu. Tapi eme di'a kin, eme di'a kin apa di cala laba. Jadi ase kae weki hitu, toe manga beng. Nggitu. Jadi ise nggo tomon ga. Ase kaen ite de, kudut pala ge para te kawe hang cama-cama. Boto manga watang pangga ronggo do'ong, boto manga nggokod golo paer pate dungket de bea. Begitu. Reme lako kami, eme bolo tite, toe manga timpok wa'i, dokek mata, toe manga candut le watu, rempas le rengka. Sehingga tetap ite neka beng. Dua tinggir peang uma, cama-cama, we'e nggere mbaru, cama-cama. Nah nggitu. Neka rempas le rengka? Neka rempas le rengka, neka candut le watu. Nah nggitu. Jadi ma kin hia nitu ga. Hitu hia tunggu tite ga ya. Jika toe danga toko hio pe. Toe de nitu hia kaeng ne ga. Eme gelang kete dendut, nah, toe de ma ngo banan hia ga. Eme nggo cila sampe ga toe tara toko. Toe ma nitun hia ga, ngo ce banan ge. Nah nggitu. Sehingga ai toe ma beng hia agu naga mbaru. Sehingga na tegi naga mbaru, data do de ya. Dion, ce salang kete eme torok manuk. Jadi topik kat hiat batirang lamin ite de ase kae, ase kae cama kaeng, one mbaru ho. Ase kae cama kaeng. Ase kae cama kaeng, ite manga pande apan ko kesi hia, ite temer ki neka manga babang bentang le tanta ndajar cadar so dami, lonto lipa gelipu dami, ite temer, neka ngangka pake so ceko dite, neka laling wa'i dite, one tempat ho. Tugas dite raja wie raja leso, dite taung mori. Nah nggitu. Jadi mangas firasat ata kut tiba sial one mbaru ho. Wali lite kamping ase kae cama kaeng. Manga kole se firasat ata kut tiba rejeki, wali kole lite kamping ase kae cama kaeng. Eme manga ata ba da'at peang salang, hio rega caun peang sikan, neka mai ce'e. Eme manga ata ba di'a, tiba situ lite, kudut tama bokong dase kae cama kaeng, leso-leso ngger olon. Nah nggitu. Itu revang. Itu revang. Apa manuk hia, Ma? Apa? Eme hia, te ase kae weki one loang ruha, eme hia ce'e lutur ga manuk. Oh, one loang, one loang. One loang baru ruha, ruha lica. Iya, manuk kampung. Ruha manuk kampung. Oh, nggitu. Sehingga ya me poli takung hitu ga, koko ruha hitu ga. Jadi ya emi ya kala ya suan. Kala. Tegak ruha hitu ga. Campur gata kuning, jadi cupun la tanta nane kala hitu cupun ga hantam roeng-roeng na mbaru hitu ga. Nggitu. Nah, kalau wa bantal itu ulus suas itu ga tiap bantal. Eme toko sen senana tongga. Nah, tarik gel kot nia kat pinda kon manga lemari hitu ga. Eme toko me ga pinda ne bantal hitu. Sehingga ya Reweng boga mega lako, lako cama-cama. Lako cama-cama, apalagi para tite ase ka'en tetap bolo tei salang, boto manga watang pangga, ronggo do'ong, boto manga gokul golo pait pate dungket bea, boto manga timpok wa'i dokek mata, boto manga canduk le watu, rempas le rengka reme lako nggitu. Tetap bolong gitu. Nah, itu kole de kole. Kut duat pe'ang uma kami neka cuma nuka, we'e ngger mbaru neka pala cala. Nah, nggitu. Luar biasa. Gitu ya. Gitu, ngaji kolong gitu. Kemudian takung ase ka'e weki hitu tama manuk, apa ngasang? Nganceng kole ya, atau weki hanang kole. Misalnya yang masih muda. Nganceng. Oh, nganceng bebas itu. Oh, bebas, oh, bebas. Yang penting tadi masak. Ame pasangan vinarona boga berarti pisan manuk itu. Ca'n ruha, ca'n manuk. Oh, ca'n ruha. Itu kan kalau benda koe. Ca'n ruha, ca'n manuk. Itu kin tombon. Itu kin tombon. Latang vinarona hitu. Latang vinarona. Tapi kembar tahun sengasan. Oh. Nah, te manga ngasang Dion, camagu pande one loang bone. Cama agu peler hio pe. Peler. Eme nggo rudak em pernah terjadi nggitu. Oh, contoh aku. Ina hini ko ce'e, ina hini kole mbaru. Oh, apa gitu dia ngasang itu? Itu eme manga rudak peler hio pe. Toe laning la, eme nggo kita pande beti toe maitang la rumah sakit ai. Iya. Mesti manga rudak ko. Oh, rudak. Toe lang la tembak ko gitu, manga kata. Muncul rudak ko gitu. Rudak te ne cala kaka one uma. Oh. Nah, toe la sengaja. Toe la sengaja. Oh, lagi le apa, poka puar gitu, poka puar. Paki cala ise. Oh. Dan itu mai. Nganceng sikat laing, rudak itu ngasang. Baca'n ruha. Ngasang itu istilah gitu ka? Pande bebas itu ngasang peler. Peler ngasang. Peler, ya, mai daku ase ka'en. Minta maaf, ai toe manga long lelo ite gaku. Nggitu. Toe sengaja laku, ai toe ma ita ite laku. Lana pokok paka ne cala ite. Jadi ya, kudu ina ya, hia niko ce'e, ina kole niko le, nah gitu. Tapi siap kina apa? Rei, eme rei kole hitu asa. Ina niko ni tu ga. Oh gitu, eme itu le kole peler ga. Mai bala te mai ga. Ina ge. Sehat tu'u. Nah, nggitu. Itu eme rudak gitu ya? Eme rudak. Rudak karena apa cala kaka. Apa cala kaka, nah, gitu. Co eme nggo ami hot nggo gitu ma, lako apa motor ba oto one salang ba. Toe ma baeng go pa ama kaka te reme labar one salang. Co hitu kude. Amea, bawa pe laku le salang. Eme te lan ita apa? Oh, ta ma co'o itu. Kayak hia pe me nggo'o kali ita. Lage, lage kita sengaja lintas one salang. Begitu. Itu boe te nggo'o tana. Eme motor sota laku taun sepandang nggo pise. Lema. Cebong te oto dami. Aku cebong nggo laku toe pastor de. Eme istilah cebong hitu. De pater moreng pastor. Jadi ami ho kapu barang situ. Kapu. Kapu. Syukur terima kasih. Syukur terima kasih. Karena topik kapu hitu nana jatah daku, eme ngo sa'at ite, dumpu hamaroan dite, dumpu kuse sora koe, mir hitu, dumpu ngerek koe, mir hitu. Tapi reme hamaroan dite ga, dumpu tuna hota, kaka mila pe. Hitu ata le naka keta hue. Oh, iya, iya. Toe maksud kudu sampe haeng tuna boho, karena mahal hitu. Laing can bo nana, ite kudut ase ka'e agu ruku. Nggitu. Nggitu, eme barang-barang dapat apa? Sekarang neho motor ga. Toe manga don tombon. Jadi ya, eme manga ata bekas dara ta'a ko bekas besi muntung lau tana lau, neka ba ce'e situ ga. Kaeng sale Selat Sape, neka cain ce'e Manggarai. Nggitu. Ai manga ata cau mace'e ga. Nggitu. Itu arah bengkok. Hitu tara pangkoen ga pande manuk ga. Jadi ya, one hau kali ga paka manga matam te lelo ngampang, neka nggoro ata ngai lonto, neka runcung ata ngai mburuk, neka wa'ek ata ngai kaeng. Nggitu, ne nggitu. Nggitu. Jadi ya, poli hitu sangged ojek, eme ojek hitu eme manga bekas dara ta'an olo, neka keta liti calon motor ho'o. Nggitu. Ai lakon nggoro lotong hia ata cau stir ga, dola kina musi mai. Kali ata dara ta'a hitu. Neka mai ce'e tau situ. Kaeng sale Selat Sape situ, neka mai ce'e Manggarai situ ga. Eme nggitu, ata manga mata apa? Mata kuta apa? Manga ke matam lelo ngampang, neka nggoro ata ngai lonto, neka runcung ata reme mburuk, neka wa'ek ata ngai kaeng. Ne nggitu. Ih, luar biasa. Toe ma kole koe one apa hio bo ta, tadi manga apa, takung ase ka'e weki bo, ai do ata rinu nggitu. Oleh ase ka'e anak bara motor kod ite ata lau tana tara nggitu. Iya. Le ite nganceng ko pande le ru kat ga, mai cala toe ma perlu ngo pa'a, dari keta ata tu'a ko ata reweng hitu. Nganceng reweng le ru kat lau tana lau. Ko harus manga keta ata tu'a ata juru bicara? Pasti manga ya ca ata ce'e mai pe. Maksud tara pake le ata tu'an ga, ko umur koe muing saksin pe. Sekaligus agu saksi pe. Nggitu. Eme ko cala nganceng lewat HP kat eme ngo jarak jauh. Hitu. Bisa video nggo. Toe ma co'on, nganceng kole. Nganceng kole. Nah, nganceng so'ot nggo'o pe, sering mangan mbaru. Mata se lau ron so'o, toe ma tadun matad. Nggitu, toe ma tadun matad. Nganceng ce'e mai. Nggo'o daku pasang ne tilu diha lami apa? HP. Tombo ce'e mai lami. Nggitu. Oh, nganceng nggitu. Nganceng nggitu. Berarti ya, neho apa hio kole bo ga Neho hio kole bo ga nganceng. Katakanlah misalnya manga pa ase ka'e lau Kalimantan, lau Malaysia, nuk bo ga te imbi tu'ung diha, akhirnya telepon, video call. Nggitu. Nganceng hi. Lonto me one tempat toko hitu ge ya. Jadi lami tombo pasang ko kat HP kole ga. Nggitu, nganceng hitu ga. Di'a pa zaman ho'o ta. Eh, zaman nganceng pa'a ata tu'a ga ko. Iya. Nah, hitu mau nganceng hio bo ga nganceng tadu matan ga. Pokok poli tombo na'a du tilu diha lau HP hitu. Tombo ce'e mai, tadu matan ga. Nah nggitu. Luar biasa. Ata mese reweng. Reweng hitu. Co'o reweng. Baik, terima kasih banyak Bapa Gema. Wali di'a latang te pendengar reweng dite, toing agu titong. Mungkin manga kole terakhir te cumang olo ya, maksudnya latang te ruku agu sake serong pa'a adat Manggarai ho'o ga, mungkin manga kole ca pede te mbau kole dite toing latang te sanggen taung ase ka'e, pa'ang temu tana lino ho'o pa'a ata Manggarai dite ata nia kat bendar lonto golo kaeng tana nggitu. Latang te ruku so'o apakah perlu kudut tu'ung nggitu ko nggitu kat pa'a nggitu. Mungkin reweng hitu, toing, toing kole toing latang te kudut ruku ba'ang sake ho'o. Iya. Adat Manggarai ho'o. Nggitu. Sangged ruku-ruku siot ata tombo siot ata polin bo. Toe sangged adat-adat Manggarai ho'o pa'a. Apakah perlu cau agu lerong nggitu ko dopo kat leso ho'o, asi ne apa. Co'o te di'a? Jadi ya, sangged situ anak, ai adat pande kat ite sangged adat-adat so'o. Ai adat anak toe lanang le itang le tembeko. Nggitu. Sehingga ya, adat situ tetap pake sampe cucu cecek te apa tombo dite so'o, tetap ba wa anak. Ahli waris jadi me ata sekolah nggitu anak, jadi ya neka oke situ mbate dise ame serong dise empo. Jadi ya, eta mai mangga macing, mangga lereng tombo situ paka ya ba wa na'a keta situ. Nggitu. Jadi ya, poli hitu one ya tana data hio bo ga, pasti mangan, paling kurang mangan ata se ca sama lako ata bae. Ata baen nggitu, ngai pitis. Ngai pitis. Tara manga keta saksi tara nggo'on bo, perlu menang nggo'o pe ya mai paing pe. Ah, saksi paling kuat ge, poli hi olo ge. Ho'o ga one kami. Harus selalu manga saksi. Harus, tiap kali acara harus manga saksi. Ne nggitu. Tetangga ko ase ka'e bae agu pecing. Ne nggitu. Jadi toe nganceng pande le ru kat, contoh lopat bo, nganceng congket le ru. Nggitu, tetap le ata. Ne nggitu. Sehingga adat-adat situ ga toe nganceng mora koles ga. Termasuk adat cebana nggitu ya. Adat-adat apa kat. Iya. Harus cau agu kukut tu'ung. Kukut tu'ung kat pede kat lino ho'o. Ledo kole. Baik, terima kasih banyak Bapa Gema. Wali di'a, terima kasih. Yo, terima kasih.